Syipk'ulal jun creyente. Ex hermanos, a yet chi kokuyon jun syipk'ulal jun creyente ti', yujtol ay maktxel xiwil tzet yetal chi yaok yipoq k'ul. Chi kuy xiwiloq maqan kuyb'anilej, ma ay xiwiloq maqan kuyb'anilej yin snab'al religión. Palta a yul tx'an Biblia junnej tzet yetal moj chi jaok yin kok'ul tatol a jun kolb'anilej ti' chi kosaya'. Ayon creyente on ti' max jaq' Cristo yin kok'ul, max kocha' kokolb'anil. Palta ay jun tzet yetal lanan jechb'anen jayi. Asan tol k'am yorail janik' wal hoq jay kokolomal b'ay satkan tu'. A b'ay Evangelio San Mateo, capítulo 24, versículo 42, xhi sq'anej Dios axka ti':